आपने कटनी गया एक दो राव जी ने। जणा अबे कांई है मोटा राम जी, के अपन राव जी हरीश स्टूडियो रा जितना भी श्रोता है, जका ने बहुत बहुत धन्यवाद है। और बढ़िया आपां श्रोता ने ज्ञान री बात सुनावां। आज अब आ बात रिकॉर्डिंग करां हां बरातल, मोटा राम जी फौजी साहब रे घरे। शिवपुरा। हुंकारो देवे मोटा राम जी, भळे साथ रे मायने है हुक्मा राम जी डूडी। बढ़िया ज्ञान री है जको बात सुनावां, बढ़िया हुंकारो देवे है। एन श्रोता ने कहनो है, बढ़िया बढ़िया आप सुनजो। जय हो। जणा कांई विचार रियो मोटा राम जी, के एक नगरी ही, अर विण नगरी रे मायने राजा साहब रो राज। राजा साहब रो राज हो जणा पुरानी टेम रे माय कांई होतो के राजा साहब होता जको परजा री रक्षा करता। एड़ा काल दुकाल दूजा पड़ जावता भाई, घणी वातावरण पुरानी टेम रे मायने के हात हात काल हाथे पड़ जावता। हाँ, पड़ता। एड़ी हतकालियां पड़ जावती रे, एड़ा काल भर पड़ता नी। जणा होत नगरी रा धणी होता बा नी जोतो। जणा बी नगरी कांई हुयो के एक समय रे मायने एड़ी वार्ता हुई के अणु तो एक काल पड़ परो, दूजो भळे काल पड़ गयो है। काल पड़ियो हुक्माराम जी न जनता जको सारी धीरे, धीरे, धीरे। अर नेड़ी नेड़ी बारे मायने, 12 रे 12 कोस रे मायने, मेह री भळे कह दियो नी थाने छांट ई नहीं। छांट ई नहीं। प्रजा हगळी दुखी होई, धन पशु दूजा जको बापड़ा डांगर भूखा मरना हरू होई। हो ही गया। अब धीरे धीरे करता करता बे हगळी प्रजा दुखी होने लागी न राजा न रानी रे बा चिंता लग गई है। राजा न रानी विचार करियो भाई, थोड़ो घणो तो अपन कने स्टॉक है। हाँ, हाँ। पण पूरो 12 महीना प्रजा रा आपां कढा सकां कोई नहीं। अर हमें आपां ने कठे न कठे बाजरी री जुगत रे माय हालणो पड़सी। सैर सपाटे कठे जावां। अर बाजरी कठे होई जठे वातावरण करां। हाँ, हाँ। अर ऊंटां माथे, घोड़ां माथे, बळदां माथे गुणती है जको बाजरी नगरी तक पूगती करां। हाँ। आ विचार कर परा'र नगरी रे मायने कांई करियो है। आ राजा साहब जको आपरा घणकरा मोटियार तो कानी कानी खावणे कमावणे वास्ते बीर हो गया है। पुरानी टेम ही जणा तो भी मजूरी अठी उठी जावता हा। हाँ। अर कई मोटियार हा जको तो आपरे पहले ही बे तो आपरा मजूरी माथे निकल गया है। एन राजा साहब है जको गांव रे माय कई मौजूद मिनख हा जका ने करिया भेळा। हाँ। मिनखां ने भेळा कर न बाने कह्यो रे लो भाई, अर आपणे है जको इण हिसाब रो काल पड़गो। अर बाजरी री कुछ न कुछ जुगत करनी पड़ी। अर मैं जाऊं बाजरी रो ध्यान करने। ठीक है। जको मारे हाथे हालना चाहो जको थे हालो। नगरी रा बूढ़ा बडेरा कयो, दरबार, म्हे बूढ़ा आदमी हां। हाँ, हाँ। अर पैदल कांई ठा भाई हमें 50 कोस बहनो पड़ी, 20 कोस बहनो पड़ी। बाजरी हमें आपां ने कठ कठ मिले। कठ मिले। अर सीधी बा है कि भाई अठूं 10 कोस जामां'र फलानी जगह आपां ने बाजरी स्टॉक मिल जाई। हाँ, तो आ बात तो है कोई नी। हाँ। अर घणी बाफी ना जणा बाजरी री अपन जुगत। वो ही। अर छोरा मोटियार है जको कानी कानी काम धंधे माथे गया है। हाँ, हाँ। अर दिन देनकी बड़ी मजदूरी वास्ते गियोड़ा है। अर म्हां बूढ़ा बड़ेरा वां लीजे कोई नहीं। राजा साहब आने कह्यो भाई थे नहीं हालो तो मने तो जावणो ही पड़ी। ठीक है। अर मारे हाथे कोई बीर वे जका ने मैं थाने मना करूं कोई नहीं। राजा साहब रवाने हुया जणा कांई हुयो के हुक्माराम जी, अर घणा तो बीर हुया कोई नी। चार जणा तो, तीन जणा राजा रे हाथे भळे बीर होया। गांव रे मायने कांई है के बढ़िया आप रवाने हुया है। राजा साहब आपरे ले ली, बढ़िया तलवार ले ली है। अर चढ़ने वास्ते घोड़ो ले लियो है। अर बूटो घरूं आप राजधानी बीर होय। गाम रे मायने एक लवार रो घर हो। अर लवार थाने देखो तो बढ़िया हाथां रो कारीगर। अर लोह रो कह दियो नी एड़ो कामगार। मिस्त्री। मिस्त्री जको लोह रा एड़ा आइटम बणावे, जको जाणे मुंडे बोला। इण हिसाब रो बो मतलब है कारीगर। हाँ। बो रवाने साथे हुयो और के आगे एक घर आयो सुतार रो। ठीक है। अर सुतार देख्यो तो पूछ्यो, राजा साहब हिद जावो? तो के भाई, परजा रे वास्ते बाजरी री जुगत में जावां हां। हाँ। अर ओ भाई लवार है जको ओ मारे हाथे हाले है। हाले है। अर थारो विचार वे तो थू ही हाथे बहीर हो। जी हाँ। तो विण सुतार कह्यो, भाई थे परजा रे सार्थ रे वास्ते जावो हो अर परजा रे काम वास्ते जावो राजा साहब, थारे तो कोई बात री कमी कोई। कोईनी। अर परजा बापड़ी धान रे वास्ते दुखी हुई है, जणा थाने चिंता हुई है। हाँ, हाँ। अर एड़े काम रे मायने थे जावो, जणा मैं ही थारे हाथे हालूं। जावां। तो जणा दरबार कह्यो, लो भाई, सुतार है बांरे हाथे जको बहीर होग्यो है। आगे घर आयो ब्राह्मण रो। हाँ, हाँ। ब्राह्मण रो घर आयो और आंने बहीर होता देखिया, रस्ते रस्ते बेवता ने, महाराज आय परा न गेट माथे आया। हाँ, हाँ। अर पूछ्यो, दरबार, ए घोड़ा दूजा ले परा र हाथे, भाई थारे हाथे लवार कारीगर हाले है। हाँ, हाँ। अर अठीने सुतार कारीगर हाथे हाले है। हाले है। अर थे कांई काम? करस्यो। जणा दरबार वीने वार्ता बताई, भाई परजा रे मायने आ वार्ता होगी। हाँ, हाँ। अर इण हिसाब रा काळ पड़गा। हाँ, हाँ। और दुनिया धान रे वास्ते दुखी हो जाई, जको बाजरे री जुगत वास्ते जावां हां। जावां हां। और कठई कठई बाजरो हाथ आई, हाँ, हाँ, जणा कोई गुणतियां ऊं, दूजा बाळदां ऊं है, जको अपणी नगरी तक पूगतो करावां। हाँ। जणा अपणी जनता भूखां मरती मरे कोई। नहीं। अर जनता में कोई फोड़ो नहीं पड़े। तो महाराज विचार करियो, ब्राह्मण कह्यो, लो मरा, अर दरबार, मैं ही थारे हाथे हालूं। हाँ, हाँ। तो कह्यो सा, थानी इंछा वे तो महाराज हालो। जय हो। महाराज हुकमेश, मोटाराम जी, इण हिसाब रो ब्राह्मण, बढ़िया टीपणे रो जाणकार। जीवन ऊं लगार मरतू तक री वार्ता बताई। नहीं। इतो मतलब बहुत बढ़िया जाणकार। टीपणे रे मायने देख राशि, नखतर, बार, घड़ी, टेवा मिला अर कोई पूछे जिकने एड़ो उत्तर देवे। मीठो। मीठो, जिकने मायने कह दियो थाने, बठे रती भर ई फर्क राखे कोई। नहीं। अब वे चारूं ही जणा कांई करियो है के राजा साहब और लवार और सुतार और ब्राह्मण, ए आपरा नगर छोड़ परा र धर मंजलां धर कूचां चालता हुआ। चालता रिया, चालता रिया, सगळा उणां रा औजार हा, एक एक रे हाथे बांध लिया अर सागे ले लिया। भाई लवार ई आपरा औजार सागे ले लिया। ए सुतार हो तो आपरा औजार हाथे ले लिया। ब्राह्मण हो तो आपरा बे टीपणा दूजा है जको हाथे ले लिया। अब ले पर रवाने हुआ है। अब बेवता बेवता 10 दिन तक री यात्रा करी। 10 दिन तक बे बेवबो करिया। 10 दिनां रे बाद रे मांई कांई हुयो, थोड़ो बेम लियो, भाई कोई विश्राम लेवां, बढ़िया बड़ो पीपळो। अर बिने हेठे कांई करियो, विश्राम लियो। अर रोटियां बाटियां जीमी और गांव री गलियां मांई निकलगा। बढ़िया आगे के गांव आयो ताजो। बढ़िया बड़ले हेठा ते बैठ परा हाथे रोटियां भाता बढ़िया भोजन करियो है। अर पाणी पी परा अर आगे एक गांव हो। बिण गांव री गलियां रे मायने चारूं जणा आगे बहीर हुआ। गांव री गलियां रे मांय निकलिया अर आगे कांई हुयो के हुक्माराम जी अर मोटाराम जी, एक सुतार रो घर निंगे आयो। सुतार रो घर निंगे आयो है। अर सुतार आपरो कांई करे, घर रे बारणे कने बैठो अर बढ़िया जको आपरा है, जको राछपीछ घड़े है। अर लाठा पड़िया, जिसका नाम, बढ़िया आपरा लकड़ी रा। और बढ़िया अंदाज लगायो। अच्छा। बिने काम करता देख करे चारूं जणा बात करी। हाँ, हाँ। के भाई ओ घर है जको सुतार रो लागे। है, लागे है। भाई बांसोला र दूजा र लकड़ी रा छोटा मोटा दूजा बणायोड़ा, घड़ियोड़ा पड़िया। हाँ, फूटरा। अर फूटरा, भाई ओ घर है जको सुतार रो ई है, सके के। हाँ, दूजो रस आओ। हाँ, पूछियो भाई किनो घर है? हाँ। तो के भाई मारो घर है राजा साहब, अर सुतार रो घर है। राजा और तीन साथी सुतार सूं मिलिया अर पूछियो के भाई तू काम सारू कांई मजूरी री दरकार है, भाई तू काम धंधो करे है अर थारे कांई मजूरी पड़े है, अर मारे हाथे एक हुतार है, बढ़िया चोखी जे मजूरी होती वे, तो मारे हुतार ने अठे थारे कने राख। लेवो। अर के भाई थारे सुतार रो पूरो तजुर्बो है? हाँ। राजा पूछियो, हाँ, हाँ, जणा सुतार आपरी विशेषता बताई, हाँ, हाँ। और मारो कहवण रो मतलब कांई, खास चीजां जको थां, के बिण सुतार बोलियो, भाई इयां तो सुतार रो सगळो ही काम करे। अर मने ही करणो पड़े। पड़े है। अर करूं इज हूं। हाँ, हाँ। पण मारी खास विशेषता आ है के मारे हाथ सूं उड़न खटोलड़ी बणाऊं, बा उड़न खटोलड़ी बणाऊं जको आकाश रे मायने उड़े। मैं एड़ी लकड़ी री उड़न खटोलड़ी बणाऊं, जो आकाश में उड़े है। आकाश रे मायने बा लकड़ी री उड़ जावे है। अरे यूं तो भाई मारे परिवार रा सुतारां रा घर घणा ही है। है, पण एड़ी नहीं है। अर आप आप रो काम है जको भाई हगळा ही करे है। सही है। पण मैं हाथां रो बहुत कारीगर हूं। अर बढ़िया, जिसका नाम, एड़ी उड़न खटोलड़ी बणाऊं जको बा आकाश रे मायने उड़ जावे। आ राजा साहब अचंभो करता रिया। हाँ, हाँ। अर अचंभे रे मायने पड़िया, भाई लकड़ी री एड़ी उड़न खटोलड़ी बणावे। अर आकाश में उड़े। अर बा आकाश रे मायने उड़ावे। हाँ, हाँ। राजा तो अचंभो करने लागा। लाग गया। अचंभो करता थका बोलिया, ओ तो जोरदार। सुतार ने कह्यो, भाई सुतार, आ सुतारी काम है। बाने लोग लुगाई ने कह्यो, भाई बहुत थारो बढ़िया काम है। और एक है जको भाई कुणी बिरला ई कलाकार हुए। भाई एड़ा कलाकार थे लोग लुगाई दोनी हो नी, जेड़ा थारे जाति रे मायने कोई बिरला ईज कलाकार हीज होवे है। होवे है। और काम कर सके है। हाँ, हाँ। सुतार फेरू कह्यो, माने एक मिनख री दरकार है। हाँ, हाँ। बिन कह्यो, भाई, मारे अगर कोई एक बढ़िया सुतार काम करण आलो वे, हाँ, तो मैं बिने भेळो राख लो। अर बिनो दो-चार दिन बढ़िया काम देख, और बिनी होई जको मजूरी दे देऊं। दे देऊं। अर मैं बिने बढ़िया काम हिकाय। मारे मिनख री एक दरकार है। हाँ, हाँ। मारी पण ढलती उम्र होगी। बिन कह्यो, मैं एड़ो कलाकार तो घणो हूँ, पण मारी अब उम्र ढलती होगी। उम्र ढलगी। उम्र ढलगी जको इतो वजन ही मारूं ऊंचे नहीं। अर बसोला ही मारूं इता चाले नहीं। आंख्यां री निजर पण मारी कम होगी। कम होगी। लागी। हाँ। इनमें रोटी बाटी रो ई सगवाड़ अर रोजीना रो 1 टको देऊंला। हाँ, हाँ। भाई बिनो रोटी बाटी रो खर्चो दे देऊं। हाँ, 1 टको दे। और 1 टको रोजीना रो देऊंला। देऊंला। राजा साहब काई करियो है हुक्माराम जी? हाँ, हाँ। हामी भर दी और सुतार ने उन गांव रे माय राख दी। ठीक है। सुतार ने कह्यो, ओ ले भाई, थू अठे रे। जी हाँ। अर थारे रोजीना रो 1 टको आबो करी। जी। अर थारी खर्ची है जको भाई थारो खर्चो ही निकल जाई। हाँ, निकल जाई। अर रोजीना रो थारे टको बंच। जी हाँ। अब राजा और उनरा दो साथी है जको धके मार्ग पकड़ियो। हाँ, हाँ। ए आपरा राजा साहब और दो हाथी हा, जको एक तो लवार, एक बामण। और एक ब्राह्मण, ए आपरा राजा साहब तीनों ही आगे मार्ग पकड़ लियो है। मार्ग पकड़ियो और दो-तीन दिन रा गांवतरा पछे, दो-तीन दिन में बिया, पछे फेरू एक गांव आयो। ठीक है। दो-तीन दिन रस्ते रे मायने बिया अर के हुक्माराम जी, बाने एक भळे गांव आयो। ठीक है। गांव आयो, गांव माई बड़ता ही घर मोर्चे माथे एक लवार रो घर निंगे आयो। हाँ, हाँ। अर गांव रे मायने बड़ता ही जा, एक उलेखानी मोर्चे माथे घर है जको लवार रो बाने निंगे आयो। हाँ, हाँ। तीनों काई करियो है, हाँ। तीनों लवार सु मिलिया। हाँ, हाँ। अर पूछियो। पूछियो के भाई मजूरी री कोई दरकार है? हाँ, हाँ। बिने लवार ने पूछियो, भाई थारे कने अर कोई आदमी री जरूरत हुवे तो मारे हाथ एक आदमी है जको भाई मैं थारे कने राख दां। हाँ। और जेड़ो काम हुवे जेड़ी मजूरी दे देई। जणा राजा साहब लवार ने पूछियो के भाई थारे कने कोई जे आदमी री कोई मजूरी दरकार वे नी। तो लवार कह्यो, मारे दरकार है। हाँ, हाँ। और एक मजूर री मारे जरूरत है। हैं? तो एक मजूर री मारे जरूरत है। राजा पूछियो, लवार भाई, थारी लोखण रा काम माई काई खासियता विशेषता है? भाई, लोह रो काम तो हगले ही करे। हाँ। पण थारी विशेषता काई है के भाई ओ एड़ो काम है जको मैं करूँ। थारी विशेषता वे तो बताओ। लवार कह्यो, मैं लोखण री तलवार माई मिनख रो जीव घाल दूं। मैं लोह री एड़ी तलवार बणाऊं, जको मिनख रो जीव बिण तलवार रे माई घाल दूं। हाँ। एड़ी मतलब तलवार दूजो कोई बणे कोई नहीं। एड़ी मारी कलाकारी है। हाँ, हाँ। आ कला मारे सिवाय कुणी नी जाणे। हाँ, हाँ। आ जकी मारे कने कला है, जकी आ मैं हीज जाणूं। हाँ, दूजो कोई नहीं। और दूजा ने इणी कोई जाण नहीं। हाँ, हाँ। तो राजा साहब कह्यो, मने थारी कलाकारी बतावे जद ठा पड़े। भाई, मने आ कलाकारी तो मैं निजरां देखां, भाई, जणा माने ठा पड़े, हाँ, के भाई हाँ, घालियो के नहीं घालियो। घालियो के नहीं घालियो। तो कला रो मारो सिवाय भाई मारी है जको विशेषता ही है के तू कला माने बतावे नी, जणा माने ठा पड़ जाए के हाँ भाई, वास्तव में ओ तलवार रे मायने जीव है जको घाले के। घाले। जणा बढ़िया जोरदार है जकी धामण ने तपाई और राती चुट कर दी, नवी धार तैयार करी। तलवार ही राजा साहब कने, जो बा लवार तलवार ले अर बढ़िया धामण ने तपाई अर बढ़िया नवी धार दे और तैयार कर दी। तैयार कर राजा रो जीव है जको तलवार माई घाल दियो। राजा साहब रो खुद रो जीव हो जको बिण तलवार रे मायने घाल दियो। तलवार रे माई घाल दियो ने राजा रे डील माथे दूजा अस्तर-वस्तर रो कोई, राजा साहब ने कह्यो के भाई, हमें कोई थारे माथे हमलो करे नी, तो थारे घाव-घोबो लाग सके कोई नहीं। कारण के जीव है जको थारे हाथ रे माई तलवार है, इण तलवार रे मायने है। अब थारे शरीर माथे कोई बड़े कांटो ही भागे कोई नहीं। राजा साहब ने कह्यो, भाई, आ तलवार कने रख दीजो, हाँ। और आ कने कने राखजो। हाँ। दूजो कोई जे आदमी थारे माथे वार करेला, हाँ, तो थाने है जको थाने कोई तरह री हानि कोई नहीं। जणा बे असर वह करियो, हाँ। राजा रे आदमी ने उण रे धंधे रे मुजब लवार रे कने राख दियो। ठीक है। लवार ने कह्यो, भाई, थू अठे रह जा। हाँ, हाँ। और ओ करे जेड़ो जेड़ो काम है जको थू ही कर। यही। जणा लवार ने बूटो राख दियो। हाँ। अर राजा और ब्राह्मण, हाँ, हाँ, उण गांव सु व्हीर वे गया। ठीक है। राजा साहब ने महाराज ब्राह्मण जको आपरा आगे व्हीर हो गया है। व्हीर हो गया, चलता रिया। हाँ, हाँ। 4-5 दिन ताई भले यात्रा करी। ठीक है। 4-5 दिन तक भले रस्ते रे माई बिया। पछे फेरू एक गांव आयो। गांव माई पूगा, प्याऊ रे पर पाणी पियो और बामण रो घर पूछियो। पूछियो के भाई, इण गांव रे मायने थारे महाराज रो बिरामण रो घर कियो है? हाँ, हाँ। अर बो माने घर बताओ। बताई दो। पूछियो तो समझदार मिनख है, ब्राह्मण रो घर बताई दियो। हाँ, हाँ। घर मां एक बूढ़ो मिनख माची माथे सूतो हो, हाँ, हाँ, अर उम्र 80-90 रे लगे-टगे ही। हाँ, हाँ। वे सके। राजा कह्यो, मैं फलाणे नगर रा बटाऊ हां। हाँ। आपरी नगरी रो नांव बतायो। हाँ, हाँ। अर मैं बठे रा बटाऊ हां। हाँ। अर मारे नगर रे माई काल पड़गो। इण वास्ते शहर माई बाजरी सारू निकलिया हाँ। हाँ। मैं उण नगर रा राजा हूँ। हाँ, हाँ। महाराज 82-90 साल रा माचा माथे हुता हा। हाँ, हाँ। पर रामा सामा करिया। अर बाने हालचाल बताया कि भाई, मैं एक नगरी रा राजा हाँ अर मारे नगरी रे मायने एड़ो काल पड़गो। हाँ, जणा निकलिया। निकलिया और मैं बाजरी री जुगत रे मायने आया हाँ। आया हाँ। राजा हूँ और मारे सागे मारे एक साथी है, जको ब्राह्मण है। थारे कने कोई इण जोगो काम हुवे तो इणने अठे राख दो। राख लो। भाई, मारे हाथे ब्राह्मण है, थारे कोई जे काम हुवे नी, हाँ, तो राख सको। थारी सेवा चाकरी करेला और भोळायो भोळायो थारो काम करेला। ब्राह्मण जोरदार ज्योतिष हो। और 80-90 बरसां रो जोरदार बिने तजुर्बो हो। हाँ, हाँ। महाराज आगे बा हा, जको बढ़िया जाणकार हा, 80-90 साल रा हा। जणा महाराज ने तो बठे आपरा राख दिया है। महाराज ने राख दिया और बाने कह्यो, भाई, ये महाराज भोळावे, हाँ, ज्यों थू थारो काम करजे। बढ़िया देख मीन महाराज विचार करियो, भाई, ये बूढ़ा है, बाने बहुत अच्छो तजुर्बो है। हाँ, हाँ। और आने कने रेवां जणा आपां भले कीं न कीं सीखां। सीख जी, हाँ। बढ़िया तजुर्बो हो। और सिराणे मेल्योड़ो टीपणो हाथ में लियो और पाना फरोलिया और कह्यो, राजा, फगत 3 महीना रो संकट है। राजा साहब ने कह्यो, थे बाजरी री जुगत रे माई तो जावो हो, पण 3 महीना रो संकट है और 3 महीना पछे थारे नगरी रे मायने धान रा भंडार भरीज जावेला। अब 3 महीना रे वास्ते थे धान री जुगत कर लो। हाँ। और 3 महीना पछे थारे नगरी रे मायने धान रा भंडार भर जावेला। भर जावेला। और चोखी आवक वेला। भाई, थारे बढ़िया करसण करी जणा, बे करसण है जको थाने धान चून है जको हासिल देई जणा थारे बढ़िया चोखी, हाँ, चोखी हो। चोखी आवक हो जाई। हाँ, हाँ। आवक रो सुण राजा घणा राजी हुया। हाँ। भाई, महाराज आ वार्ता बतावे, हाँ, एड़ा जाणकार है, जणा इणमें कोई तरह री झूठ है नहीं। जणा बे बात ने मानी। राजा बढ़िया जिसका नाम राजी हुया। हाँ, हाँ। राजा फेर पूछ्यो, भाई, ज्योतिष विद्या रे मायने थारी कोई खासियत? हाँ, हाँ। बा बूढ़ा ब्राह्मण ने पूछ्यो, भाई, ज्योतिष तो टीपणा हगळा ही देखे, हाँ, पण थारी कोई ज्योतिष विद्या रे माय काई खासियत है, हाँ, जको दूजो ज्योतिष नहीं जाण सके? हाँ, हाँ। भाई, थे जकी चीज जाणो नी, हाँ, जको दूजो नहीं जाणे, बो कोई दूजो नहीं जाण सके। हाँ, हाँ। जणा पूछ्यो, हाँ, हाँ, ब्राह्मण बोलिया, हाँ, बेटा, मैं मरियोड़ा मिनख ने जीवतो कर सकूं। मैं इतो ज्योतिष रो जाणकार हूँ। हाँ। अगर कोई मरियोड़ो मिनख वे नी, हाँ, तो बिने ही मैं जीवतो कर सकूँ हूँ। और आ विद्या थारे साथी ने पण देसूं। हाँ, हाँ। भाई, ओ ब्राह्मण जे अगर मारे कने रहतो वे, हाँ, तो आ मारे कने है जकी इणने मैं दे दूं। राजा साहब उणरा साथी ने बूढ़ा ब्राह्मण रे कने छोड़ दियो। हाँ, हाँ। और ब्राह्मण ने कह्यो, भाई, थू अठे रह जा। और आ विद्या है जको ए बूढ़ा ब्राह्मण है, हाँ, और 80-90 साल रा, काया रो कोई ठा नहीं पड़े। और आरे कने रे परो और थू आ विद्या है जको सीख जा। ठीक है। अब राजा अकेला रह गया। अब ये तीन साथी हा जका ने तो राजा साहब एक एक गांव रे माय छोड़ दिया। छोड़ दिया। अब राजा साहब काई करियो के अकेला ही रह गया। हाँ, हाँ। अब वे धर मंजला धर कोसां गांवतरा करता रिया। हाँ। ज्यों मार्ग बेबो करिया, बेबो करिया, आगे रवाने होबो करिया। हाँ, हाँ। गांव आगे आवे तो मार्ग रे माई घणे ही गांव आया। आया। पण राजा नी ढबिया। ज्यों गांव आया, ज्यों आगे बेबो करिया। बेबो करिया। एक गांव रे 2 ही कोस रे आंतरे एक गांव आयो। हाँ, हाँ। और बिण गांव 2 कोस आंतरे गया और सूनी रोही आई। ठीक है। बिण गांव निकलिया जको 2 कोस आगे गया और हूनी बा रोही आई। यही है। हूनी रोही आई जको आगे कोई गांव ही नहीं। हाँ, हाँ। सूनी रोही रे मायने एक पताल फोड़ बावड़ी ही। हाँ, हाँ। पताल फोड़ बावड़ी किने कया करे के ठेठ जमीन लगार पताल तक बावड़ी रे मायने पगोथिया हुया करे। अच्छा। अर बा पग बाव हुया करे। हाँ, हाँ। आदमी बिण पग बाव रे माय ठेठ तक नीचे जार पाणी पीर पाछो बारे आ सके। बिण माय हींचणो काम नहीं। हाँ, हाँ। बा पग बावड़ी ही। हाँ। बावड़ी रे कने एक लांठो बड़लो। हाँ, हाँ। बढ़िया काई है के तालाब वे नी, हाँ, हाँ, अर कोई बेरा बावड़ी वे, बठे बढ़िया बड़ पीपल मोटा बड़ला, हाँ, होया करे। वे। बढ़िया एक लांठो बड़लो हो और सिंझे री बेला थोड़ी अंधारो होणे लागो। भाई, ऐन अंधारो पड़ने लागो। अंधारो पड़ने लागो तो राजा उण बड़ले रे माथे आसरो लेवण रो विचार करियो। ठीक है। भाई, आ रोही है, जंगल है, इण मायने जीव घणा है। घणा है। अर आपां बड़ला रे माथे, डाले माथे है जको आसरो ले लां, हाँ, हाँ, जको अपने कोई जीव जिनावर हानि करे कोई नहीं। अब लेवण रो ठाण ली। राजा बड़ला माथे बैठ गया और बड़ले रे माथे है जको बैठ परा हकरार विश्राम आपरो करने लग गया है। राजा साहब बड़ले रे माथे बैठा और आधी रात री बेला हुई। आधी रात री समंग बेला हुई के बिन बावड़ी सूं एक कालिंदर नाग निकलियो। ठीक है। माठा नाग देखो तो थां भागी। और कोई ओडी में नी मावे। मावे। मोटो बस नाग। देखता ही काळजो फाटे। एड़ो राजा साहब रे बो एकदम निजर नजर आयो है। बिन बावड़ी रे मायनूं मोटो लांठो कालिंदर नाग निकलियो। और एक चमकदार चीज। हाँ, हाँ। बिने खने ही मिण। मिण। बा मिण है जको बिन बावड़ी रे बारे एक पादरे ऊपर मेली। हाँ, हाँ। मेल अर बो आपरे खाने पीने वास्ते निकल गो। निकल गो। बो नाग काईं करे के बा मणि मेले जणा बिने कोस कोस ही बारे मायने है चानण हो जावे। चानण हो जावे। है चानण हो जावे जणा बो आपरे चानण है जको भोजन री व्यवस्था करे। हाँ, हाँ। और पाछो धापे जणा बा मिण लेर पाछो बावड़ी रे मायने बड़ जावे। बड़ जावे। अब राजा साहब काईं करियो है, और ओ नजारो बो देख, नजारो देख अन राजा विचार कियो के भाई, आ नागमणि अठे रखी है और इण रे उजाळे रे माई भोजन सारू गियो है। आ पक्की ज नागमणि ज है और नागमणि बिना एड़ो उजाळो होवे कोई नी। और अब ओ सर्प है जको आपरे भोजन री व्यवस्था करे है। अब राजा दो दिन तक लगोलग ओ नजारो देख्यो। दो दिन तक तो राजा साहब काईं करे के रात एन दिन बधे जणो तो बी बड़ले माथे आर बैठ जावे। ए दिन रा पाछा बिन नगरी रे माई जाता रे। दो दिन लगोलग बो ओ नजारो देख्यो। देख्यो तो उण रे मन रे मायने लोभ वापरियो। ठीक है। लोभ वापर गो के कियां ही वे आ नागमणि है जको प्राप्त करनी है। आ नागमणि ओ तो मेल परो नाग तो अळगो जातो रे। जीता आपां ले ले। अर आ अबे काईं विधि हूँ आपणे आ हाथ आवे। आ लेने री अबे राजा विचार करियो। राजा नेड़ा गांव रे माई गया और लवार रे घरे गया और एक भारी भरकम तगारी बणवाड़ी। ठीक है। बढ़िया एक मोटी लोह री गोल हाँ, हाँ। तगारी। हाँ, हाँ। तगारी हुकमो जी बढ़िया बणवाई हाँ, हाँ। और उण ऊपर काईं करियो, भाला और लंबी सांकळ लगवाई दी। हाँ, हाँ। बीचों बीच तो एक लंबी सांकळ लगवाड़ी। हाँ, हाँ। और चारों में तीखा बढ़िया भाला लगवाय दिया। भाला लगाय परा सांकळ लगवाय कियो। लवार ने मूंडे रे मांग्योड़ा दाम दिया। अन राजा भाला वाळी तगारी ले अर पाछा बावड़ी रे खने आया। आया है। बा तगारी ले परा अर बठे एन दिन रो पदाण हुयो। और सिंधियारी पड़ी और बा तगारी ले अन राजा है जको बी बड़ले रे ऊपर चढ़िया। चढ़िया है। बड़ले रे ऊपर चढ़िया बणी, पण अबके उण आळा काईं है, पर टाळे माथे बैठा हा। इणरो हट बावड़ी री एन जको पागोड़िया रे माथे, बो टाळो एन ऊपर हुवे नी, बी टाळे माथे बैठा। टाळे रे माथे बैठ रह्या। अर नाग, बो नाग आधी रात हुई, बो बारे आयो। आयो है। बारे आयो, नागमणि धर कर अन रात रा बो आपरे भोजन री व्यवस्था करी है। अब वो टेम नाग में बावड़ी बारे आयो। आयो है। अन राजा साहब काई करियो के वो नाग काफी भाग गयो। हाँ, हाँ। अर धीरे धीरे, धीरे धीरे बिण तगारी ने नीची ली है। हाकल झेल ली हाथ रे मायने। हाँ, हाँ। अर धीरे धीरे नीची कर। हाँ, हाँ। अर बिण मणि ने, बिण तगारी माथे नीची दे दी, ऊपर तगारी ढक दी है। तगारी हूँ ढकीर के एकदम थाने कह दियो नी, हाँ, हाँ। अर हुक्माराम जी अंधारो हुयो। हाँ, हाँ। अंधारो हुयो अर नाग एकदम फूंफाड़ा करतो आयो। आयो है। राजा तो बिण डाळे माथे बोला बोला चुपचाप बैठा। अर नाग आयो। बो अंधारो देख अर बिण सार तगारी रे माथे भाला अर बलम अर लागोड़ा रे फण पटक पटक अर पटक पटक कर बो तो खत्म होगयो है। बसीर खावता बे एक नागण अन नाग दोनी धणी धणियाणी हा। अर बे काई है के माय पताल रा राजा हा। अर बारे लारे परिवार हो। परिवार हो। बे दोनी जणा उठे काई है के भाला बलम बढ़िया छणीज परार दोनी खत्म हो। खत्म हो गया। दोनी खत्म होग्या। हाँ, हाँ। राजा काई करियो, बाने खत्म हुआ रे बाद रे मायने, हाँ, भाला आळी तगारी है जको आगी लीवी है। हाँ, हाँ। अर नागमणि हाथ रे माय लीवी। हाँ, हाँ। नागमणि बावड़ी रे डोडे खने पूगा है। हाँ, हाँ। अब बे फटकारा दे दे परार बे तो दोनी खत्म होग्या। अन राजा साहब बावड़ी रे डोडे खने जा, अर लोखंड री भाला आळी तगारी आगी लीवी। आगी उठाईर कानी पटकी, अर नागमणि हाथ में ले अर देखण लागा। फेरू बण विचार करियो के भाई आ बावड़ी रे पगोथिए उतर, अर आपा धीरे धीरे आ ले परार हाला, अर चानण वाला जको आपा बावड़ी रे माय पाणी पी आवा। ठीक है। पाणी रो विचार लऊं सु करियो। अब ले परार अर बहीर होयार के बा तो ज्यूं नणी मांग नागमणि ले हाथ में बहीर होया पाणी पीवण वास्ते। अर पाणी तो ज्यूं बा नागमणि हाथ में, पाणी तो आगे आगे, आगे आगे बेवणो हरू होय गयो है। माय बिण तो रस्तो बणग्यो। हाँ, हाँ। अब रस्ते रस्ते, रस्ते रस्ते राजा साहब तो आगे पियाल रे मायने पूग गया। अर पियाल रे मायने गयार पताल नगरी रे मायने आगे बढ़िया मेल माळिया बणियोड़ा। अर एक नाग कन्या आगे बैठी। नाग कन्या देख परी इण मानवी ने अर विचार करियो। अर बीने कह्यो, बेटी रा बापा थे अटे, अर मरतू लोक रा मानवी, तो बेई नगरी रा राजा हा। अर हुक्माराम जी रंग रूप रा, शरीर रा, उणियारा रा बहुत राजा हा। सुंदर हा। सुंदर हा अर बा नाग कन्या देखता पाण मोहित होय। बिण कह्यो थे फाट देतीरा पाछा बेगा बावड़ी हूँ बारे जाओ जकी बात करो। अर निया मारा मां बाप है जको बारे गियोड़ा है। हाँ, हाँ। अर बे थाने देख लिया तो जीवता छोड़े कोई नहीं। अर थे मरतू लोक रा मानवी हो, बहुत बढ़िया हो। हाँ। थाने मारी निजरा रे आगे देखता मरो। हाँ। जणा मने बहुत अफसोस होई। हाँ। अर थे बेगा बेगा बारे जाओ जकी बात करो। हो। आ बात राजा साहब सुणी, हाँ, हाँ। अन राजा साहब नाग कन्या ने कह्यो, थू कोई चिंता मती कर। हाँ, हाँ। ए, थारे माँ बाप है जको बे तो खत्म होय गया है। थारे माँ बाप खत्म होग्या, अर आ नागमणि ले परो नीज मैं माय आयो हूँ। हैं? तो के आ नागमणि है जको लेर माय आयो हूँ। हाँ, हाँ। अर थारे माँ बाप री कोई चिंता मती कर, हाँ, हाँ। बे तो खत्म होग्या है। होग्या है। आ बात सुणी नाग कन्या विचार करियो, आपा तो एकला होय। हाँ। भाई, आपणे माँ बाप खत्म होग्या। हाँ, जण आप तो एकला होगी। आपा एकला होग्या। हाँ, हाँ। अर राजा साहब ने कह्यो, हुणो, हाँ। अर अब थाने मारे साथ ब्याव करणो पड़ी। पड़ी। ब्याव करणो पड़ी। अर ओ मारो पिता रो राजपाट है, जको सब पड़ियो है, कोई तरह री चिंता कोई नी। हाँ, हाँ। जो चीज थारे जोईजी जकी मैं थारे अटे हाजिर कर हूँ। भाई नागमणि आपणे कने जण काई चिंता है। हाँ। जो चीज री आपणे आवश्यकता होई के भाई आ चीज री जरूरत है, हाँ, बा चीज ही आपणे अटे हाजिर होई। बढ़िया राजा साहब आपरे विधि विचार हूँ बढ़िया ब्याव कर लियो। हाँ, हाँ। अर ब्याव कर परान राजा साहब तो बढ़िया माय रेवणा हरू होय। क्या है? जणा हुक्माराम जी काई विचार हुयो है, हाँ, हाँ। के श्रोता ने अब लारली बात है जको अगले भाग में हुणावा। हाँ, हाँ। अर अगले भाग रे माय काई वातावरण हुवे है, अर कीकर राजा नागमणि रो पाछो कीकर राज हुवे है। हाँ।